Kam long daunim mi, tingting bilong mi pas, mi laik go longwe tru. Mi les long stap long hia, peles i bagarap. Samting insait long mi i tok go longwe tru. Vanua tu i longwe tru, longwe long yu. Yu ting wanem long Kainan tu? Go rot tu. Mi kisim wanpela bas long lei. Long mi malain tawe. Orait go long medeng bilong lukim ol pren. Yumi go, yumi go. Yumi go, yumi go. Long we, long we. Yumi go, yumi go. Yumi go, yumi go. Long we. Hei, yumi go wanem de? Ake no. No no lage. No. Yu kam pani beri lo sa. No, no. Yumi lo. No, mi laik so many to them. Come on, drive now, yumi go. San i kam antap pinis. Yu no lo driving 7 hours long again na bro. Go nau. Kwik. Papa! Yu laikim wanem? Mi lukim bikmas long lain ya na mi ting olsem mitla mas wantok. Mi bikmas lo papa bilong mi no save lo lain bilong yu. Papa bilong yu em draiva? Nogat, em boskru. O. Draiva em tambu blo mi stret. Yupela we? Yupela siket. Draiva em maritim susa bilong mi. Let them go. Papa, Papa, kirap. Aiya, na em olsem. Aiya. Papa, em dispela man tasol ya em i helpim yu ya, em kisim yu kam long haus sik. Yangpela, long dispela as, mi laikim yu maritim pikinini meri bilong mi Joanna. Papa, yu tok wanem? Yu sarap. Man i sevim laip bilong mi, em wanpela strongpela samting. Yu mas maritim em. Em orait. Yutupela no ken kros. Bai mi amamas long toktok bilong yu. Na tu, pikinini bilong yu wanpela gutpela meri. Tasol nau taim senis pinis. Na em laik bilong wan wan. Papa. Pasim maus bilong yu. Mi yet mi makim man bilong yu. Mi tait pinis. Yutupela go ausait na mi slip liklik. Sek i gat hamas mani? 7,000 kina, Papa. Papa, traipela mani ya. Papa, yumi go putim lo benk. Mi tingim pastaim. Bai yumi baim wanpela PMV. PMV? Man, nau stret yu kisim bagarap na mi no laik yu ron moa long PMV. Nogat, Papa tok tru. Yu pasim maus, em no papa bilong yu. Klostu em kisim bagarap long PMV na yu laik grisim em long pinisim moni bilong em long baim narapela. Yu wanem kain man, a? Just because yu kisim em kam long haus ya, yu ting yu gat rait long toktok olsem? Nogat sem bilong yu. Mi toktok tasol. Wari bilong yu. Joanna, yu no ken wari tumas. Mi bai wok wantaim Papa na putim ai long em. Na tu, Papa em wanpela gutpela man stret. Naki, Papa em man bilong ples stret. Na sapos tru tru yu laik wok wantaim em long PMV bisnis, yu mas lukautim em gut. Papa. Yutupela mekim wanem insait ya? Mi painim wanpela kar pinis. Kwiktaim yutupela kam na yumi go baim dispela kar. Nogut ol sampela man i kisim. Kwik. Excuse me, sir. Yeah, yu laik wanem, mate? How much you selling this car? Well, mate, I'm selling this little beauty, 5,950 kina. What do you think, eh? Inap mipela test drive, see if it's okay. Oh, sure thing, sure thing, mate. Yu kalap lo bek. I tell you what, since you're a lapun, bloody good fella and all that sort of shit, I'll reduce the price of the car to 5,000 kina straight. Put plenty of passengers in the back, wokim wantaim PMV, eh? Yes, master. Oh, you'll make big heaps of money, eh? Yes, master. Bloody good car, this fella, eh? Yes, master. How about you call me Pete, eh? Yes, master. You like this car? When yu laik baim dispela kar? Last week. Last week? Last week? Friday, Saturday, Sunday, Monday. Monday, Monday next week. That's good, that's good. I got to catch a plane to Port Moresby on Tuesday. You bring the money, 5,000 kina straight, cash on the spot, and the car's yours, yeah? Yes, master. Good man. It's a deal then? Good. Good fella. Good man. All right, then, over. G'day, mate. How you going? G'day. Yeah, good, thanks. Have a good day at the office? No, not so bad. Oh, I had a beaut day, mate. You wouldn't believe this, but some old guy from the Highlands got interested in that old bomb of mine. And I sold it to him for 5,000 bucks. Picking up the money next Monday. Mate, I wouldn't sell that heap of junk of yours for any more than 500 kina. Oh, come on, mate. Tell you what, how about you organise a safety sticker for me, and I'll shout your lunch at the Lae Lodge when you bring the safety sticker around, eh? Eh? What do you say? Mate, I'll tell you something. It's pricks like you that give us blokes a bad name. And if you don't mind, I'm off. Halo, Naki. Halo. Yu raun na kam? Mi raun long taun na mi kam. Mi mekim wanpela rong pinis ya. Nogat. Mi no laik tok yes taim papa salim bilong mi. Why na? Sori tumas. Sori tumas. Try again. Ei, Naki, lusim tingting long tok pilai pastaim. Yu ting olsem wanem long dispela kar papa i laik baim ya? Mi les long toktok long samting. Ei, Naki. Papa ya, i no save harim tok bilong mi. Ei, Naki, yu mas helpim em. Em no klia long we bilong baim kar. Dispela man bai i paulim em ya. Husat dispela waitman? Dispela waitman ting em hap man ya. Em save giamanim ol lapun man tasol ya. Yu hariap bai yumi lukim papa pastaim. Oh, well, my friends, you come to collect the car. You're lucky, my plane's off in half an hour. You didn't come yesterday. Yes, sir. Mitla painim hat lo PMV. Well, never mind. Well, look, how about we go back into the office and sign and finish this deal, eh? Old man no like going to office and for it. Yes, yes. Well, we really can't do work out here, eh? All right, this is the money. Well, let me count it here. I'm sure it'll be all right. All right. Old man don't like to use paper money. Use only coins. I can see. It looks like everything's there, fellas. Good. There's your keys. Congratulations. Thank you. Congratulations. This is a boarding call for passengers for Port Moresby on PX 162. Your plane is ready for immediate departure. Can you please proceed through gate number 1? What is this, eh? Are you trying to pull a fast one? Only 500 kina and you're trying to cheat 5,000 out of me. They're assholes. They're fucking assholes. I've been ripped off. Naki o, em ya, dringim sampela wara. Turangu, yu hatwok tumas ya. No wari, mi klinim ol dispela pats na putim bek long kar. Hau na yu save long fiksim kar? Nogat. Mi traim traim tasol na mi kisim. Yu mas bekim bek dispela enjin i go bek nau tasol. Taim em 4:06. Papa, tasol yu mas baim moa spare parts. Spare parts? Nau tasol mi baim bladi kar ya. Naki, lukim, mi no ken maritim yu yet. Mi mas go pastaim long skul. Na tu papa em i givim hau olgeta. So papa i salim mi long mi pinis. Em long dispela kain bilong yutupela na mi no inap marit olsem. Mi no minim olsem. Mi no minim olsem na bilong wanem na yu tok olsem? Orait yu wet, mi go skul pastaim. Bihain yumi lukim. Yu stap wantaim papa pastaim. Dispela kain wetwet ya mi les pinis. Nogut yu go painim narapela man i marit na mi wet nating. Naki, yu jeles nau? Yu save mi lavim yu. Mi bai stap long Goroka. Em rot bilong yu ya. Vanuatu i longwe tru. Longwe long yu. Yu ting wanem long Kainantu? Go long Vanuatu. Mi kisim wanpela bas long Lae. Ran i Highlands Highway. Orait go long Madang bilong lukim ol pren. Ia pasindia kuda tu orang kan. Maski. Tidak 21 sebelumnya ya. Ibu ada. Pikinini, mitla hariap na kam long Goroka pinis ya. Na yu ting wanem? Husat fiksim dispela old bomb? Em mi tasol, olsem na yumi plai olsem roket na i kam. Olaman, ating mi draiv, yu ting olsem wanem? Mitla i stap long Markham Valley o samting. Orait, lukim mitla. Lukim yu na. Ting. What's it now? That's why you gotta have one. Kainantu, Goroka. Kainantu, Goroka. Pasindia, go Kainantu, Goroka. Kainantu, Goroka. Kainantu, Goroka. Kainantu, Goroka. Kainantu, Goroka. Meri Goroka ya. Ai, no meri Goroka, meri Simbu ya. Kainantu, Goroka. Kainantu, Goroka. Sori, brata. Mipela no inap go long Ramu Suga. Mipela go Kainantu, Goroka tasol. Yupela hamas pasindia stap? Tudak na mipela go antap. Thank you, thank you. Yu wanpela bladi sit nating tru. Hamaspela taim mi tokim yu long wokim dispela banis? Yu wanpela pipia mangi stret. Watarais, Yonki, Kainantu. Pasindia, Watarais, Yonki, Kainantu, kalap. Yonki, Kainantu, Watarais, Yonki, Kainantu, Yonki. Mi spenim planti mani long dispela. Lukaut, bai mi kilim yu indai ya. Lukaut. Good morning, Papua New Guinea. This is Radio Kalang, your FM station of the 90s. The time is now half past 5. For those of you who have to go to work early, we have just the right number for you. It is a request by Kilroy, who just dropped in at the station, and the request is dedicated to Italo and her friends. Try bless you. Kam ples bilong mi. We, wet. A? Kam ples bilong yu. Na em ples bilong mi. Mitla raun longpela taim tumas long hia na mi tingting wari gen long ples ya, nogut pait bai kirap bikpela long ples. Mi no ting bai ol pait. Em tupela sait wantaim wok long westim taim nating long sapim tamiok na stretim bunara bilong ol. Lukim, sapos yu wari tumas, orait, yu larim mi draiv na yu slip. Ol man bilong Abuara ya olsem wanem? Ol i sikirap tru long pait ya. Pait wantaim mipela olsem na. Asde tasol ol kiap wantaim masta Malko go stretim dispela toktok, tasol ol i no harim tok. Em ol sampela pipia raskol man ya, no gat background bilong ol. Ol wok long sikirap long pait tasol. Tru ya. Bipo mi stap na mi stopim dispela pait bilong ol ya, so ol wok long sikirap i stap. Tasol sikirap yet. Mi raun long PMV olsem na. Ol ting olsem mi go pinis long sampela hap na ol wok long sikirap long pait. Ai, kar i olsem wanem? Naaki, yu fiksim dispela kar na mitla go bek long ples. Ai, mi trai. Mi no fiksim stret. Giamanim tasol. Yu lukaut, kar i gat bikpela bagarap ya. Bai yu ron isi isi tasol go long Madang, orait. Long hap i gat planti spare parts. Bai yumi fiksim kar long hap. Sapos nau yumi go long ples ya, kar bai bagarap olgeta. Olsem, orait. Mitla ron hariap tasol go long Madang na baim ol spare part na putim, nau mitla kam i go bek long ples. Yu wasim, sindaun na mitla go nau. Tenkyu tru, bikman. Tenkyu. Tenkyu, draiva. Tenkyu. Tenkyu, Papa. Gut, tenkyu tru, namba wan. Naaki, dispela kar ya em ron gutpela tru ya. Maski long baim spare parts. I no gat bikpela bagarap long kar. Yumi baim wanpela liklik raba ring tasol, fitim go bek gen long gasket na kar bai i orait. Asde yu tok long tokim mi long bikpela bagarap ya. Lukim, ring long gasket i bruk na oil wok long lik ya. Na sapos yumi ron i go na oil lik i go pinis nau, kar i paia nau bai yu mekim wanem? Yu no tok olsem long mi. Bai mi toksave gut olsem wanem taim yu wok long sikirap long go long ples na pait ya? Olsem kain ya mi les pinis ya. Kain olsem yu go, mobeta yu go painim nupela man na yu halivim yu long wok. Mi go nau. I gat planti man long Papua Niugini i stap. Bai mi ken painim narapela man. Gutpela tru na yu no maritim pikinini meri bilong mi. Papa, lukim. I gat nius long ples bilong yu ya. Ol tok pait i pinis. Na ol givim bikpela tenkyu i go long memba bilong palamen bilong yumi ya, long em pinisim pait. Na ol meri pikinini na olgeta propati long ples, ol samting i stap i orait o? Niuspepa i tok olsem, olgeta pik, dok, kakaruk, banana, kaukau gaden na... Bladi sit, dispela toktok long pepa, ol no paitim gut. Mi olsem ink i sot o wanem? Bilong mi, 10, 10 sait. 10 sait, 10. Bikman, kilim 10, mi no gat. Kilim 10 ya. Kilim 10. Husat man i win, kilim 10. Kam hia. Sut bek. Sut bek. Oke, sut bek. Yu lukim kas pinis. Ya, sut bek. Pusim bek. Money is the very best. No, come on. Mi win relationship. Come on. What about kas pinis? Ya, sut bek. Sut bek. So mi lukim mani ya bai mi winim. Deal bilong mi. Yu bilong apa? Yu winim pinis na bihain yu belhat samting yu winim, orait. Orait. Bai mi lukim. Sani go raun pinis ya. Deal bilong mi, papa. Apa ya kami? No side bet. Ya sait bet mana ni? Mami askim. Mi pinis. Mi nogat. Mi nogat mani. Pita Subek ya. Em i no winim mani stret long pilai kas. Yes, mi tu mi pilim olsem ya. Mobeta mitla go bek na askim em gut. Sapos em bikhet bai mi paitim em. Dispela em las mani bilong mitla tasol, yu no isi long pilai kas. Ating yu wanpela ritsman o? Yu no isi tu long win, player. Yu tu yu no win. Pikinini, mitla lusim bikpela mani long pilai kas ya. Na mitla laikim yu givim bek long mitupela. Man, dispela kain bilong yupela em statim trabel ya. Yupela ol hailan save pilai kas na kisim moni bilong em bek, a? Go nau, nogut mi solapim yupela. E, plis, holim, holim. Yupela i no ken kros, yupela i no ken kros. Mi wanpela sukaman ya. Mi wanpela sukaman. E, yutupela i no gat moni na yupela kam bek gen askim long moni. Man, olgeta mani bilong mitla, mipela pilai kas na pinis. Olgeta? Nogat wanpela mani long mitla. Nogat 1 toea, 2 toea i stap long poket. Na yupela i laik tingting gut na pilai? Orait, bai mi lukim. Orait, orait. Mi wanpela bisnisman tu, na mi no wari long mani bilong yupela. Sapos yupela i oraitim projek bilong mi, bai mi ken bekim ol dispela moni wantaim ekstra mani tu. Na yutupela ting olsem wanem? Wanem dispela projek bilong yu? Yupela save, o? Mi laik ran long provincial elections. Electorate bilong mi i stap long Langor Ailan. Na mi laikim yutupela helpim mi long Tinpis, bai wokim kempen bilong mi. Bai mi bekim dispela sampela moni, orait mi ken larim yupela ranim PMV tu long dispela ailan. I no gat moa narapela PMV. Man, em gutpela ya. Papa, yu ting olsem wanem? Mi no man bilong swim solwara ya. Yu laik kam, olgeta kam. Welcome. Welcome. Ol dia wantok bilong mi. Tete, mi bringim hap bilong development. Solwara i banisim Langor, ailan bilong yumi. Olsem ignorance i banisim tingting. Yupela olgeta i save long mi pinis. Bipo mi wok long public service, na mi no amamas long we gavman i distributim sevis i go long ol grassroots. Orait, mi resign. Mi kam bek long ples, na mi... Kandre, wok long kakau, em giaman ya. Kopra. Stilim traipela moni bilong gavman na ol rausim em ya. Yes. O, mi sori long yupela, na mi kam bek long ples. Mi wok kakau na kopra, kisim moni, na ranim bisnis long ples. Mi wokim bikpela sakrifais tru. Kandre, sakrifais ya em wanem? Free enterprise. Em tok masta bilong ol politisen ya, ol yet ol i save. Dispela tupela man i bikpela commercial entrepreneurs bilong Highlands i kisim dispela motor contraption bilong promotim transport industry here. Ol pipel bilong mi, yupela sindaun isi na harim gutnius bilong mi. Ol dia wantok, tete i bringim mak bilong development. Tete i bringim mak bilong development. Tenkyu tru ol supporters bilong mi. Tru, mi bringim mak bilong development. Solwara i banisim Langor ailan bilong yumi, olsem ignorance i banisim ol ignorant. Sumek toktok planti tumas ya. Bipo Yu go na wetim mi long liklik bus ya, lo bus ya. Lo yu kam bung lo ta. Nogut yu giaman na bai no inap kam. Lo yu kam bung. Orait, bai mi go na wetim. Lukim man ya, nogat sem bilong en namel long ol meri. Ol dia wantok. Tete, mi kam long nupela development. Solwara i banisim ailan bilong yumi, Langor. Olsem ol ignorant i banisim ol ignorant. Yupela i save long mi pinis. Bipo, mi wok long pablik sevis, na mi no amamas long we gavman i wok long distributim sevis i go long ol grasrut. E ol mangi, tokim mi, husat kisim vot i go long haus palamen? Pita Sumek! Pita Sumek! Poroman. Dispela pasin Naki sa wokim ya, em i no gutpela pasin. Ol bikman bilong ples, ol i no amamas long dispela kain pasin Naki sa wokim. Em i tru. Mi no ken tok olsem, taim yangpela bilong yumi, yumi no save grisim ol yangpela meri. Yumi save wokim hait na ol bikman meri long ples ol no save luksave. Mangi ya go het yet long dispela kain bikhet bilong en, sampela lain bai pasim tok na paitim em, na bai ol bagarapim sindaun bilong yumi olgeta. Bihainim pasin bilong pik na dok. Mi wok long skulim em planti taim tasol em i no harim tok bilong mi. Em wanpela bikhet man stret. Em i gat narapela kain tingting bilong em long bihainim pasin pik na dok samting. Yu mas kam na kam giaman. Tok bai bai, lapun papa bai yumi mas tok. Yu wanpela bloody paul man. Nating, man bilong ol planti meri. Ol dia wantok, mi laik wokim wanpela bikpela sakrifais bilong mi, mi laik kalap insait long solwara nau. Dia ol wantok, mi laik wokim wanpela bikpela sakrifais. Ol dia wantok. Tete, mi bringim mak bilong development. Yupela i save long mi pinis. Bipo, mi wok long pablik sevis, na mi no hamamas long we gavman i distributim sevis. Tete, mi bringim mak bilong development. Tumora mi si mak bilong mak mi. Mi resign. Mi kam bek long ples. Strong, strong, eagle, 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 strong, strong. Go ahead, eagle, strong, strong, strong. Go ahead. Ol dia wantok. Ol dia wantok. Ol dia wantok. Testing, testing. One, two, three. Ol dia wantok. Testing. One, two, three. Ol dia wantok. Yupela i kam. Ol dia wantok. Yupela i kam. Ol dia wantok. Yupela i kam. Harim tok. Yu laik hait stil i go? Mi no hait stil, mi laik kempen long narapela ailan. Yu no tokim mi. Hau long bai yu go raun? 2, 3, 4 wik, husat save. Mi no wari long taim. Hei, na hau bai mipela kisim tinpis i go bek long mainland? Go bek? Yu mas dediketim laip bilong yu long promotim transport industri hia. Yu stap long development strateji bilong mi tu, oke? Larim mauswara, God helpim mipela sapos yu kamap praim minista. Hei, lukaut long sak! Ol sak i orait, yu tasol yu sak nogut! Naki, pasin yu mekim ya, yu mekim sem pasin tru. Em i no ples bilong mitla ya. Yu man o yu dok? Papa, ol i go nau. Mitla nogat nau. Yu gutpela man na mi makim pikinini meri bilong mi i kolim yu? Olgeta taim yu wok long kisim mi kam long solwara hap long nambis na yu wokim dispela kain pasin, a? Ol man long ples ol wok long pait tu na samting olsem. Mitla mas go bek long ples na helpim ol long pait ya. Papa, tinpis sanap nating longpela taim na i no gutpela tumas. Bai bagarap ya. Na tu yumi mas mekim sampela mani long baim sip long karim tinpis i go bek gen long Madang taun. Viles pinis. So papa, lukim pasin. Nogut batri flat na gris bilong kar bai i go strong. Na bisnis bilong yu bai pundaun. Yu papa. Lo kaja gua yo. Lo grum kamang lo. Lalu. Pasindia lo Doben, kalap. Pasindia lo Doben, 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 Doben. Pasindia lo Doben, pasindia lo Doben, pasindia lo Doben, kalap. Pasindia lo Doben, Doben, Doben. Pasindia lo Doben, kalap. Pasindia lo Doben, pasindia lo Doben. Hei brata, ol manmeri ol i les olsem wanem? Nogat, ol tok kar blo yu pamuk kar olsem na ol les lo kalap. Luk olsem mitupela wankain tasol. Ol man long ples i no laikim mitupela. Kain samting Naki wokim ya, em wokim sem pasin tru. Mi no amamas long em. Oro, i no Naki tasol. Nau dispela kain pasin, ol yangpela olgeta i save wokim dispela kain pasin. I no olsem bipo ol bikman i stap na wokim lo na ol i save bihainim. I no min olsem taim bilong yumi bipo yumi no man bilong aigris long ol yangpela meri. Yumi lain bilong resis stret ya. Tasol olsem mi, mi man bilong paulim planti meri. Tasol mi save hait gut mekim na ol bikmanmeri long ples ol i no save luksave. Tasol long resis ya, mi winim Naki pinis ya. Kawai wokim wok gaden bilong em ya. Kawai wokim wok gaden bilong em. Ya, long pasin bilong yangpela, em i olsem, yangpela boi em i save lukautim em yet, olsem na em i no save painim meri wokabaut, nogat. Em i save wokim gaden na haus na wanem samting, o wok long singsing o kisim pis o kisim abus, em man tru. Orait meri i laikim olsem em i gutpela man long wokim olgeta samting, orait meri i save laikim em na kisim. Na mi yet, mi tu mi gat kain olsem. Mi yet mi gat haus, mi gat olgeta samting, mi gat gaden, mi gat pik, olgeta samting, mi gat inap, orait meri i lukim mi, em i maritim mi, mi maritim em. Sindaun bilong ol i kamap gutpela. Nau em i no stret. Yu ting olsem wanem? Samting bai trip o nogat? Mi save. Yu ting tru ya. Yu top mangi. It's a good one. Mi mekim raf long karim tinpis i go long Madang taun. Yu pilim inap karim tinpis i go long Madang taun long dispela samting? Yu pasim long rop na samting, em i no strong tumas. Nogut yu karim tinpis i go long Madang taun na tromoi namel long solwara. Mi bai mekim strong ya. Yu no mangi. Yu wokim pastaim na yumi lukim. Dispela pepa i kam long ples ya, Johannes salim i kam. Yupela painim mi go na yu no painim mi. Dia papa. Pait i kirap long klap bilong Joe Wakiam, bikpela man long ples bilong yumi. Hei, sutim stret, don't miss it. Hei, mangi spak, a? Yu ting rait long spak, a? Sori, mi no minim ya. Yu minim ya, rema. Yu tok. Mi baim nupela bia bilong yu. Lusim em. Taim ol pait ya, ol bin brukim wanpela bek insait long bel bilong em. Dokta i tok, sapos bel bilong em i no bagarap bipo, em bai i no inap i dai. Em ol giaman ya. Tupela viles kot majistret tu, ol i tok olsem, mangi i no min long kilim em. Long Fraide las wik yet, ol i bin wok long traim stretim dispela trabel. Tupela brata bilong Wuruk i bin sutim tupela yangpela man bilong narapela lain. Nau ol i belhat na ol i statim pait wantaim yumi. Ol i kilim tupela bilong yumi, na yumi kilim tripela bilong ol. Ol kofi gaden, haus, pik nabaut i pinis long tupela sait wantaim. Ples i bagarap pinis. Papa, plis kam bek long ples kwiktaim, na helpim long pinisim pait. Mi pikinini bilong yu, Joel. Bat nau yumi go na yumi go bagarapim ol stret. Ye, planti bilong yumi bagarap, bai yumi go wokim dispela samting gen. Em bikpela samting. Bikpela pait tru. Bikpela samting tru. Marawa, Kasuatari, Bamako, Numea, Djibouti, Hawaii, Yaoundé, Ottawa, Canberra, Osaka, Paris, yumi go, yumi go, long way, long way. Mi bai go long polis station. Yu harim save tu long kain toktok blo ol tu, o nogat? Yes. Kain toktok olsem yupela ya? O, Naki, olsem yumi no ken go long ol polis yet. Nogut ol lain bilong mi i go long kalabus na papa bai i kisim nem nogut long ples. Wanem kain pasin? Mi bai go long polis yet. Naki, plis. Orait, yumi wetim papa kam. Aiya. Tinpis ya. Moning, tupla. Moning, Papa. Kam ya lukim. Good luck with you, ya, Lule. Imbang. Aiya, gutpela tinpis kar bilong mi ya. I no longtaim bai mi kilim yupela wanpela i dai. Sori tru, Papa. Mipla no ting olsem em kar blo yu. Mipla ting olsem kar blo wanpla nambisman. Olsem na mipla karim i kam antap long hia. Bai mi salim olgeta mangi i go kisim ol dispela parts we mipla bin distributim long em. Mi gat bikpela trabel long ples. Bai mi kam bek hariap. Yupela mas fiksim kwiktaim tru. Stap isi, Papa. Disla hap em mi lukautim. Bai mi salim ol lain blo mi. Bai karim i kam na givim yu. Stap isi tasol. Mi no inap long ripotim ol raskol. Bilong wanem? Ol raskol ol i hait baksait lo pasin blo tumbuna. Disla pasin ya em blo helpim ol lain wanpisin. Mi no inap wokim wanpela samting. Mi belhat tasol. Hei, maski pasim dispela dua ya. Lusim. Hei, em dua bilong mi. Maski, lusim. Em dua bilong mi, tinpis. O, orait, begin lo pin. Putim solap. Mira kam pinis, thank you. And now development kirap pinis, kam, kam, kam. Mobile tired, I lo bros, thank you, Brad. Aha! Em bonet bilong mi tasol. Dispela dram lo baksait lo kar em pulap lo gan blo raskol. Bai yu mas go tokim ol polis. Ol dispela lain i laik bagarapim ples stret ya. Wet liklik. Nogut yu wantaim papa kisim hevi lo bihain. Yu mas tingting gut pastaim. Oke, mitla go kisim wanpela kar. Joanna, mobeta yu go daun na mi wanpela go. Nogat, mi no laik stap. Mi bai kam tu. Joanna, holim strong, mi lukim pinis. Trouble, trouble, trouble. Joanna, blo wanem na yu kalap long kar blo Naki? Em bin spak pinis ya. Naki, yu wanpela bladi pipia man stret. Yu tasol yu mekim na mipela kisim bagarap long rot. Gutpela tru yu no maritim pikinini meri bilong mi. Joanna, kam. Yu kam. Joanna. Kopi plantesen blo mi bagarap, stoa blo mi bagarap, tripela kar blo mi bagarap, paia pinis. Hamaspela moni yupela ting? Traipela moni tru. Em i mak inap long 60,000 kina. Na mipela bihainim dispela longlong pasin bilong yumi long tumbuna long pait, na em bagarapim sindaun blo olgeta lain blo yumi lo ples. Wanem taim bai yumi karim divelopmen i kam, o tingting long divelopmen? Yumi wokim ol disla kain pasin olsem pik dok, ol stupid pasin stret. Disla toktok yu wokim ya, em yu wokim lo tingting blo yu yet, long hapsait blo yu yet. Na mipela planti man i dai pinis. Yumi no meri. Yu ting mi tok lo mi yet tasol? Nogat. Mi tok long ol planti ol arapela tu. Ol planti boi blo mi wok lo kopi plantesen, ol bai nogat wok. Na ol bai kisim kaikai we? Wari bilong yupela. Nau yupela i pait. Planti ol man bai i go long kalabus, na husat bai i lukautim meri pikinini bilong ol? Mi les pinis lo toktok bilong yupela. Kandre o, yu kam pinis olsem na mipela stretim toktok blo pait tumora tasol. Gutpela tru yu kam insait. Yu kam sindaun long hia. Tumora bai yumi pait gen. Ol mon mon drai a. Mipela go kamap na birua i no kam kamap lo ples blo pait. Mipela kam bek. Ol man bilong hapsait lo birua ol i kam lo ples blo pait, o nogat? Luk olsem bai nogat pait nau. Ol birua i no kam kamap lo ples blo pait. Yumi hariap tasol i go na go sekim lo ples blo pait. Hariap nau. Ai, olsem wanem nau ya? Ol lain birua ol i no kam lo ples blo pait. Ha, ating asde nait ol i pait wantaim ol meri blo ol olsem na ol les lo kam lo pait wantaim yumi. Ating bai mi go antap long het blo maunten na sekim ol birua kam kamap lo ples blo pait o nogat. Hariap tasol go lukim na kam pait. Man, yu man stret ya. Yu no gat wanpela rait bilong go painim pait. Joanna, mi go lukluk tasol ya. Mi no gat wok lo ples, olsem na mi go daun na mi lukluk. Sapos yu les lo pasin bilong pait, orait mitla go daun lo ples na mitupela marit. Nogat, Naki. Em ples blo mi na em ol lain blo mi. Tru mi les lo pasin blo pait, tasol mi mas stap na traim lo halivim ol. Yu mas driman ya ating. Papa blo yu em wanpela strongpela hetman ya. Yu no inap senisim tingting blo em lo pait. Na tu em bai no inap harim toktok bilong yu. Hei, san i kam antap pinis, yumi go. Yu go we ya? Ples bilong pait i stap long hap ya, yu go we? Rait, patna. Ol bagarapim ol. Mi no laik ol pait. Hai! Ol meri singaut! Pait i kamap klostu pinis, yumi go long ples bilong pait. Orait, mi kam pinis. Ai, olsem wanem? Pait pinis nau, a? Apinun nau na ol man les long pait na ol i go bek long haus ya. Stap isi ya. Yu ting sapos yu go long haus sik ol nes bai isi long yu? Bai yu safa gut tru ya. Na wanem kain gutpela samting stret yupela save painim long dispela pasin pait ya? Painim wok stret ya. Painim dai. Longlong olgeta. Longlong tru. Yu no ken muvim dispela lek bilong yu ya. Mama, Joana em go long bikpela skul na em kisim bikpela save na lukautim papa gut tru. Yu lukluk gut long pes bilong mipela ya. Bai olsem wanem sapos yu dai? Bai husat bai i lukautim mipela? Yu laikim mipela i stap na sore na krai i stap? Pasin bilong wanpela spakman tasol na bai yumi olgeta i kisim hevi stret. Dispela kain pipia save yu kisim long wanem hap? Klostu mi go kilim dispela papa bilong tinpis kar ya tasol mi ron i go olsem na em i ron i go olsem na mi abrusim em na mi kam bek gen. Wai yu no kilim em, a? Kilim em na rausim ol na yumi winim graun. Papa, klostu ol i kilim mi tasol wanpela yangpela man i sevim laip bilong mi nau na mi kam. Em kam long baksait bilong mi nau na em i tok olsem, na tingim, nupela pasin i kamap pinis, em tok olsem. O, sori, papa bilong mi, kilim tasol yu kam, a? Ye. O, sori. Em wokim nupela pasin ya, em wanem kain pasin? Pinisim pait o pait i stap yet? No, pait i stap yet, tasol em tok olsem long mi nau na mi ranawe kam. O, papa, yu no wari, em gutpela. Bai mi tokim yupela gut long dispela samting. Mipela ol yangpela man i go long ol bikpela skul, mipela i save gat bikpela bel hevi long dispela kain pasin bilong tribal pait long ples. Mipela i les tru long dispela kain pasin bilong tribal pait long ples. Mipela stopim dispela trabel i go, i go. Pait i strong tumas, orait tumora bai mi go kisim riot squad wantaim polis i kam, orait mekim save long yupela, mekim save tru. Asde, mi sindaun wantaim ol birua, mipela toktok, ol birua i no laikim pait. Tasol nau mipela bung i stap, i no go long ples bilong pait, em bai i pinisim dispela pait. Mipela i no pait moa. Yes, mipela lapun ya, ol pait i go, i go, i go, i go na ol samting i bagarap na ol faipela man indai tu na ol pait na tumora indai. Mi ting olsem. Yupela olgeta stap isi. Mi gat wanpela toktok long yupela. Papa, olsem wanem? Yu pasim maus bilong yu. Nogat toktok bilong yu ya. Asde long san ya, mi kisim bikpela spia long lek bilong mi. Pikinini Joana bilong mi, em wanpela gutpela pikinini meri bilong mi kam lukautim mi na mitla stori go, go, go longpela taim tumas. Taim em lusim mi nau, mi gat bikpela wari long em. Ating bai yumi pinisim dispela pait nau tasol. Nau ol spakman, ol yangpela man i bagarapim yumi pinis. Yumi pait i go i kam, planti propeti bilong yumi lus. Planti man i dai. Olsem na nau mi no laik yumi pait moa, pinis. Olsem na nau mi baim kompensesen long lain bilong yupela i dai long en. Bihain yupela baim kompensesen i kam bek, yumi pinis. Olsem na nau mi putim 10,000 kes mani, 100 pik. Em tasol, tenkyu. No gat pait moa, em nau. Yumi pait. Yumi sekan nau, pinis olgeta nau. Pait i pinis. Pait nau i pinis nau. Pait i pinis nau. Hamas taim mi tok mi no wokim dispela banis. Planti Krismas i go pinis. Wanpela bikhet planti stret. Yumi go, yumi go, longwe. Yumi go, yumi go. Naki, mi amamas bai yumi go na yu go lusim mi lo skul. Gutpela tru lo pait i pinis na papa senisim tingting bilong em. Bikos papa kisim spia lo lek bilong em na tu em sik, em mekim dispela toktok. Sapos nogat mi no ting em bai senisim tingting bilong em lo pait. Na yu tu ya, yu no laik senisim tingting bilong em na mitupela marit. Nau lukim, yumi stap gen long square one. Tasol mi no. Yu bai no, no yet. Wanem, yu man, yu go tokim em. Nau san i lusim ples, tudak i kam long daun i mi. Tingting bilong mi pas, mi laik go longwe tru. Mi les long stap long hia, beles i bagarap. Samting insait long mi i tok go longwe tru. Vanua tu i longwe tru. Longwe long yu. Yu ting wanem long kain han tu? Go long pas tu. Mi kisim wanpela pas long lek. Long dimalan save. Orait go long medang bilong yu. Lukim ol pen goro kato kia. Gigi dua roba. Gileke boroko. Parawata suratari. Tama konumea. Jibutia wai. Yaute otawa. Kambera osangatai. Kalimoya korukai. Kerema karami tupi. Kamarai kalimi. Kalimowa pena manta. Yumi go, yumi go. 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 Yumi go, yumi go.